Biniꞌdxiꞌ guito. Ti dxi la, namaneu biquiibabe ti laꞌdxiꞌ guito. Laꞌdxiꞌ que biniꞌsini ne úcani ti guito izáꞌ naroꞌbaꞌ, depe bichiꞌni neza xtiꞌ xlayú namaneu. Namaneu noꞌbe uniꞌbibe guito que, uyebe ra noꞌ xpesínabe: «Mapalesa, ucanela naa uniꞌbeꞌ guito xtinneꞌ, cuchiꞌni neza lu layú xtinneꞌ», uniꞌ namaneu. Iropagabe bicaa náꞌgabe ne bicaa náꞌgabe, peru guito que qué niniꞌbiꞌ dini. Iropagabe uyegabe ra noꞌ namaselo: «Ucanela laadu uniꞌbidu ti guito», uniꞌgabe. Namaselo unná ne zene láꞌcabe. Gaguionnaꞌ unaa que bicaa náꞌgabe ne bicaa náꞌgabe guito que, ne laaca ga qué niniꞌbiꞌ dini. «Qué ganna diaxi guneꞌ», uniꞌ namaneu. Ora guecaꞌ la, ti bicutihuiꞌni uyoꞌme ndaꞌniꞌ xlayú namaneu, candaꞌname ne udxirome cueꞌ guito que. «Ulezagá», uniꞌ guito que, peru bicutihuiꞌni que udxirome ni stubi. «Ulezagá, cayunuꞌ chuquiꞌliꞌ naa», uniꞌ guito que. «Qué riualáꞌdxeꞌ diaꞌ ni», bibidxaꞌ ni. Ne ora guela, guito que bitubini ladu guete dani que. Guito que biabani ndaꞌniꞌ ti layú naroꞌbaꞌ ni noꞌ xañeꞌe dani que. Chupa xcuídi ni rapa dendxuꞌ bidxélaꞌgabe ni: «Xi gúninuꞌ ne guito riꞌ ya?», unabadiidxagabe laaca láꞌcabe. «Gaunuꞌ ni xa», uniꞌgabe. «Nanixa rihuinni ni.» Gaxcuídiꞌ que ucuaagabe ti guie naroꞌbaꞌ ne ucaláꞌdxigabe indaagabe guito que. «Coꞌ», bibidxaꞌ guito que. Gaxcuídiꞌ que uchésagabe ne bixalegabe. Guito que bizulú bixeleni. Bireꞌ ti biniꞌ dxingula ndaꞌniꞌ guito que, nápabe ti chu náꞌzibe, ti chu lúzibe, ne ti chu ñeezibe. Izaꞌa feu rihuinnibe. «Cadi uchiꞌchiꞌ diꞌ to naa», uniꞌ biniꞌ dxingula que nadipaꞌ. «Naa nga xaique ga guito ga». Uniꞌzibe ngue la, guito que bidaaguni. Izaꞌa bidxibi gaxcuídiꞌ que, bixoꞌñegabe depe ra lídxigabe ti gábigabe ga bixhozegabe ni uca. «Á, de ibáꞌ biaba nga», uniꞌ ga bixhozegabe. «Nácani ti guito ni nabé rusisácadu. Qué ganna tu tuꞌ nga biniꞌdxiꞌ xtiꞌ ga guito ga la?», uniꞌ ga bixhozegabe. «Cadi uchiꞌchiꞌ diꞌ to laabe. Zioꞌ ti dxi la, guito ga zaxeleni stubi, ne biniꞌ dxingula ga zucheꞌchebe laꞌdxiꞌ guito idubi ndaꞌniꞌ xquídxinu.» «Zápanu stale roꞌ guito para idaꞌunu», uniꞌ ga bixhoze gaxcuídiꞌ que. Ne zagué úcani, udiꞌdiꞌzi dxi la, malasi bixaleꞌ guito xtiꞌ namaneu, dxa stale, stale peꞌ laꞌdxiꞌ ndaꞌniꞌni. Biniꞌ dxingula que bireꞌbe ndaꞌniꞌ guito que, uchésabe ne ti chu ñeezibe, biꞌyadxibe iráꞌ ladu ne ti chu lúzibe, ne ne ti chu náꞌzibe la, bicheꞌchebe galaꞌdxiꞌ que lu idubi galayú que. Galaꞌdxiꞌ que bigaagani lu idubi galayú que, ne úcagani guito scarú. Iza que la, izaꞌa gupa binni guito para gau, ne uyoꞌ dxi la, depe uyegabe ra lidxi namaneu ti udiꞌgabe xquixe peꞌ laa.